Woko ho'o ite cai one pa'ang, yo, ho'os tuak latang kut kapu curu ite. Kapu curu? Iyo, kapu curu. Te suan kole ga, ho'o kin tuak latang kut karong salang, kut ngger one hitu natas, nggitu kole hitu ngger one apa, ngger one hitu mbaru. Yo, hitu reweng te reweng kanang, kepok. Yang terakhir, oke ya, Om Stef. Tiba meka nggitu. Iya. Kapu tiba meka. Agu co'o kole walen, misalnya manga mai camat begitu. Ata ca beo, ko mai apa? Bupati, ko mai gubernur, ko mai presiden. Co'o kira-kira seperti itu. Agu co'o kole walen begitu. Mungkin itu kole ite perlu belajar kole apa. Go'et situ, go'et tiba meka, kapu meka, kapu meka. Meka one salang, one curu. Meka, iya. Mungkin jelaskan kole ite mesti apa? Nia mulai apan? Kan manga istilah curu, curu, manga kole kapun. Mungkin pentis ite le hitu tong co'o kira-kira apa. Iya. Agu walen tong, mungkin contoh-contoh ya. Ai poli hitu reken, bo hitu cain, oh, poli reken. Meka. Meka bupati ko presiden. Iyo. Gubernur, ko camat, Meka gubernur, ko camat. Poli hitu ga ko hitu meka ema pastor. Ya, ya, ya. Jadi hia pung keta ga bale le mai pa'ang. Dan hitu de hitu liup beki. Poli hitu siap tuak. Le pa'ang hitu, one pa'ang hitu tuak kanang. Oh. Tuak curu. Jadi hia reweng ga nggo'o. Yo, ema ko ema pastor. Sanggen ite tae ngasang hitu ema ketua hitu wilayah. Nenggitu kole sangged ngasang hitu ema ketua kelompok ko KBG. Ine wai kulawang. One mai hitu ata serani. Wan koe etan tu'a, one hitu ca beo ho'o. Ai ne meseng one sua, poli hitu bantang agu reke lite, latang kudut lejong one hitu wilayah ho'o. Mai hitu wanang reweng dami ngasang hitu ema laing. Woko ho'o ite cai one pa'ang, yo, ho'os tuak latang kut kapu curu ite. Kapu curu? Iyo, kapu curu. Te suan kole ga, ho'o kin tuak latang kut karong salang, kut ngger one hitu natas, nggitu kole hitu ngger one apa, ngger one hitu mbaru. Yo, hitu reweng te reweng kanang, kepok. Sua ada apa tuak hitu. Kut curu, agu nggitu, karong apa, kalimat. Te manggon pe, te tuak dio latang karong salang. Harus langsung, hitu kin satu sejalan, kesatuan, yo, iya, sejalan hitu. Sapaket tambah sapaket nggitu. Yo. Curu. Jadi te nggo'o go'et curu, go'et kaeng, ya, kaeng nenggo'o na, co'o karong ne. Langsung leleng, oleh siapa leleng hitu? Hitu go'et, poli can tong go'et kapu curu. Hitu ca salang, ca salang, ca salang kole. Ca salang kole ga. Oh, kole dari tuak. Kole kin tuak latang kut karong salang. Mai le mai pa'ang ho'o sampai hitu natas, sampai hitu mbaru one. Yo, te reweng kanang, ho'os tuak, kepok. Hitu kole toe ma don, toe ma koen. Luar biasa. Co'o kira-kira eme wale le hia hitu tong. Misalnya jadi, eme ata hia bae wale. Eme manga misalnya ise ata romo hitu bo ga, ise ata pastor. Ko ise uskup so'o. Iyo. Yo, reweng dite ngasang, ai nilai bo ema ata tombo laing le ema. Yo, reweng dite hitu ema. Latang hitu ami ngasang hitu ema, anak. Ami nilai hia run hitu pe anak. Nilai anak ya. Yo, tae dami ngasang hitu anak. Jadi hia, ho'o cai dami ngasang apa anak. Latang kudut mai lelo beo, la'at natas, kudut hitu nai ca anggit, tuka ca leleng, sangged hitu umat serani one hitu wilayah, nggitu kole one paroki. Ai one ata paroki, bo mori one mai curu hitu, hitu. Jadi hia, toe ma hitu wanang reweng dami. Jadi hia, toe ma don, wale reweng dise. Terima kasih banyak tang wali di'a. Wali di'a. Wali di'a. Nong ata curu ga. Bo eme nggitu lise. Jadi hia tombo terima kasih kanang lise. Iya. Melaju. Toe ma bae lise kalimat wali di'a dite ho'o. Oh. Jadi nggitu. Poli hitu ga. Poli teti ban hitu ga. Jadi hia karong hitu ga, karong ngger one apa. Ngger one natas, terus ngger one hitu mbaru. Cai one hitu mbaru ga. Lonto de hitu tuang nggitu kole sangged rombongan. Terus ga len hitu teing tuak kapa, tuak kapu. Nah, tuak kapu agu hitu manuk. Jadi one, one mbaru di hitu. Termasuk ris kole hitu ko. Eh, hitu, hitu tara. Oh, ris. Lo ris di pertama. Atau jadi lo hia, langsung ke apa itu? Jadi hia ris hitu. Oh, ris di pertama. Ris. Reweng ris. Umpama hia pater, melak lako leso. Toe nggo'o ga lako leso ta bo. Co'o bo ga kan poli reken hia. Oh, beda ris. Beda ris eme nggo'o poli reke hia go'et ris ata toe ma reke yo. So, toe mangan nggo'o lako leso ta bo. Bo eme nggo'o lako leso hitu meka kaget. Eme nggo'o meka ata poli reke agu hitu bantang. Jadi ite. Co'o bo ga. Ai poli ga reke. Jadi nggitu. Hitu ata apa dite ata Manggarai aku ame senget hia. Aku, na poli hitu reken bo cai yo. Oh, aku le nggo'o lako mane keta tu'a. Ai. Jadi hia ris nenggitu ris situ ata meka salang situ, apa mane da'et ta, apa? Rontong apa? Toko rontong mane ai? Toko rontong mane Mana hae. Jadi hitu sekali ha cocok ris dite nggo kan. Ai ema poli reke musi olon, suan. Hitu buku hitu. Ho'ot cai. Ai poli buar reke agu bantang bo cai ho'o ge. Sopan tu. Luar biasa. Eme hitu kalimat hitu, hitu ata pas. Toe nggo lako lesor bua. Poli ris hitu bo ge ema Stef. Jadi hia. Len manuk. Poli hitu ris ga. Jadi len diha manuk. Manuk kapu hitu. Manuk kapu tuak. Oh tuak kole. Io tuak hitu ga, hitu tuak lonto loce ge. Pe'ang io bo ga, pe'ang. Ale pa'ang io bo ga hitu tuak curu io. Tuak kanang. Tuak kanang curu. Toe manga manuk. Oh, one mbaru bo ne ga? One mbaru ga hitu tuak ga sua. Tuak dion kole bo hitu ga. Tuak io cau le bo. Harus dion. Apa hitu kin tuak? Hitu le bo ga tetap kudu sabi hitu apa inung cekoen le meka io, lage para ma tetap pisa te inung. Jadi cai one hitu lonto loce ga. Jadi manga nggo ga kapu ga. Jadi pu'ung ga io ite ema pastor. Tetap mali te ga. Rewan dami ngasang sapa. Pu'ung one mai hitu ketua wilayah. Nggitu koles ngasang hitu one mai hitu KBG. Nggitu kole rewan da sangged umat Serani. Iya. One hitu ca hitu apa ho'o ca wilayah ho'o. Ai one mesang one suat ite. Le poli reke agu bantang. Latang kut lelo beo, lambu mbaru, la'at natas dami sapa umat Serani one hitu wilayah ho'o. Io. Nang hitun go ne pisa du reke agu hitu bantang. Bo ho'ot ite cai. Io ne ho'o reweng kali ga ite ema hitu banan. Kut kapu te pa'ut lami kual te goma. Kut lonto dia loce, caca dia selek. Io ne ho'o reweng dami, toe reweng kanang, titis tuak ulap apa ulap ruha. Titis tuak ulap ruha. Kapu ite. Io ne nggitu hitu reweng. Hitu terakhir. Kepok. Jadi walen liha ga. Io ne ho'o tara kun nggitu kole lawang hitu. Antara me ris. Sangged ase kae daku ata lako cama. Latang te one mai hitu kapu dite. San keta wali di'as lami ngasang sapa. Ngasang hitu anak. Anak laing. Latang te reweng kapu dite. Jadi hitu reweng diha ga. Poli hitu ga poli. Kecuali meu nggo kapu apa bana so hitu pa manga hitu nggo sepa'u apa dise. Oh nggitu. Io. Oh, misalnya camat si, bupati, io, gubernur, camat, bupati, presiden. Io, oh, manga dia apa dise amplop dia walen sepa hitu. Co dise kut goen kut rae sa amplop hitu ga, apa co goen misalnya ami ata Manggarai. Jadi bo hitu kual ite. Ya tetap manga hitu walen dise. Ne ho'o tara ami ngasang hitu anak. Walen latang te reweng dite ata ngasang hitu ema laing. Io, ai toe can keta ai sangged hitu ngasang anak ko ase kae ai ata nggelerang ata morin hitu ngasang welu io. Ai toe manga bone ranga agu ami sangged situ. Oh, harus manga kole hitu. Ya, manga lise bo so manga hitu manga. Pemerintah, pejabat pemerintah, bo. Nggitu kat caron. Ne ho'o dami wae ma ga. Hia le, ai boto manga hitu. Babang bentang. Babang bentang nai one hitu cai dami. Jadi kut welu tang selam lami sangged situ poli hitu. Wale hitu tadi tiba tingkat poli ranga morin. Jadi nga lami ga toe reweng kanang ho'o hitu. Hitu. Hitu dari cai diha, reweng hitu. Hitu. Kemudian manga kole poli hitu kole. Toe manga ga hitu kali ga. Oh, hanya reweng welu kanang diha tiba kapu io bo. Io, terus ga me nggo tong ga ne ko ata ba hitu, program. Ba program pemerintah. Io. Poli hitu ga ne ko ema pastor ga paling kali ga misa. Ne ho'o pemerintah hitu ga ba program hia ga tombo program kali hia tong ga. Oh, welu io apa? Harus manga hitu. Bagian pemerintah hitu. Ai boto manga babang agu bentang pa one hitu cai dise. Jaga nggo ga toe di ma cocon ga tela wanak tas io. Hitu sita pemerintah nggitu. Luar biasa. Hitu dia babang agu bentang. Baik, wali di'a. Mai tae ga, me nggitu. Ai, asal ne du cai tai ite. Manga hitu paling nggitu. Ai, toe manga hitu to. Toe manga bae adat ite hitu. Luar biasa. Baik bo ge ema Stef, wali di'a latang sanggen reweng ce gewek, nai ngalis tuka ngengga dite. Io. Latang te go'et-go'et so'o. Go'et keta hitu ata perlu hidup. Sing eta lami uwa leso ho'o te, kut bae taung ase kae. Wali di'a.